E ou kone Venezuela enn pei ase relativman pwisan, konpare ek enn pei grander Repiblik Moris. Dan lesans ki li ena enn Air Force, li ena enn lamarin, li ena enn larme, e zot pa'nn kapav defann ziska ler. Me li pa ankor fini, hein, parski Maduro ti ena enn sistem kot lamas dimoun bien organize deryer li, dan seki zot apel bann komin. E kan Lamerik inn koumans menase, li telman, kouma dir, ankre dan popilasion, li kapav donn armaman dimoun. Zot pa pou servi kont li, zot pou servi pou defann pei la. Alor, nou pa ankor fini avek sa. Me mo krwar nou bizin osi konpran ki an novam, sa gouvernman Trump la inn tir so dokiman stratezi. Li kourt, li 30 paz, tou dimoun kapav download li, hein, US National Strategy on Security, Security Strategy. Alor, ki li mete ladan? Li mete ki Lamerik, li, kouma dir, ansarz tou bann dibien ki dan later ek dan lamer, bann Lamerik. Kan li koz bann Lamerik, li pe koz depi lao dan Greenland, travers Kanada, Letazini deza pou li, Kanada li pe menas pou anekse. Wi, wi, wi. Lerla ena Lamexik ki li pe menas pou anekse. Tou bann pei Lamerik Santral, li'nn deza, kouma ou pe dir, pou Panama, e mem pou Honduras, li'nn deza koker so bann prezidan dan bann tipti pei pre ar li. E li'nn deza fer koudeta dan tou bann lezot pei dan Lamerik di Sid. Me li anvi kontrol, savedir Kolonbi li'nn deza menase, Kiba, lerla ena Venezuela ki li pe dir li pou roul pei la. Trump dir li pou run the country, roul pei la. Kouma dir, li enn kolonizater. Savedir li pou roul li a distans, sa ki li pou sey fer. Me klerman, gouvernman ki laba, so rezim ankor an plas. Zot tou ki pe portparol, pe dir ki Maduro bizin retourne. Alor, lerla ziska Larzantinn dan lesid, on dire seki Trump pe rod dir, li pe rod pran dibien bann Lamerik. E anpes Lachinn oubien Larisi, oubien Liran, ninport ki so bann lennmi, oubien ninport ki lot pei, hein, gagn kit lavantaz depi tou sa later la. Wi. Alor, dan enn sertenn sans, li pe sey gagn bann zafer ki li kapav met an gaz kont sa imans lintere ki li dwa par trilion par an. E akoz so prodiksion, so masinri prodwir indistrielman, inn telman tom an rwinn gradielman dan dernie 30 an, parski li'nn vinn enn pei kot kapitalis inn al investi plis dan labank, stock exchange, tou sa bann roulman finansie ki pa prodwir nanye. E anmemtan, Lachinn met dibout enn imans masinri prodiksion, ki finn vinn egal a pou Lamerik. Wi. Alor, Lachinn, li pena gran armaman kouma Lamerik, e li pa oule lager. Me nou ena enn lanpir, enn lanpir pa kontan, kouma dir, ki li nepli ansarz lemond. Alor, aster la, seki li'nn averti nou dan sa dokiman la, wi, se Lamerik pou gouvern lemond, me li pou fer li atraver konsolid so pouvwar absoli. Li pe sey fer sa, hein. Li kouma enn dimoun ki dan leral, ki koumans tir tou bann tib ki lopital inn met dan so lebra. Kouma dir, li pe lash out, kouma zot dir an angle, li pe flank kout pie, kout pwin isi laba. Ki li pou marse oubien non, li depann leres lemond. Wi. Alor, pou lemoman, seki li pe sey fer, se pou amorti so det. Pou ki so to dintere pa ogmante ankor plis, e lerla amenn larwinn sa lanpir la. Yeah. Ena lezot lintansion osi deryer, me kote ekonomik, mo dakor net ki li konsern petrol, e li konsern petrol ki peye an dolar, e li konsern Lamerik so depandans lor lefet ki nou tou servi dolar, e ki li pe perdi sa monopol la. Li enn zafer inposib, sa monopol ki li ena, ki antrenn li dan sa difikilte ekonomik ki li ete aster la. Me ou kone, pou realiz gravite sa, manier ki Lamerik, mem avan Trump, reazir brit. Deza, misie Soberon inn mansione avek rezon ki lager kont Irak ti lor enn fos sarz. Tou dimoun kone, wi, aster. Wi. Lager kont Venezuela, li osi lor enn fos sarz. Dernie fwa, enn-de banane avan sa invazion la, pou premie fwa, ti gagn komansman ki Lirak ti koumans vann so petrol, enn bon parti so petrol an ero. E Lamerik pa ti dakor. E sa ti, koumadir, enn gran rezon deryer sa invazion la. E lerla, kapav enn 10 an apre sa, kapav otour 2011, 12, 13, dimoun ki ena enn sertin laz pou rapel ki ti ena Kadhafi, ki ti vinn chair Linion Afrikin. Wi, Lalibi. Lalibi. E kan li ti vinn chair, linn koumans met dibout enn sistem pou seki linn apel enn dinar afrikin, enn larzan afrikin pou Linion Afrikin, e li ti pou met an gaz rezerv Lalibi, koumadir, pou sa larzan la. Lerla tou bann pei Lafrik ti pou kapav servi sa kouma zot fason pou dir, pou lenerzi. E li ena enn form petrol, Venezuela ena pli gran rezerv koni dan lemond anba later. Lalibi ena petrol ki fasil ek bon marse pou, koumadir, pou rafinn li pli fasil depi Lalibi, li ena zoli petrol. Bann-la dir. Alor, ena, lerla, ena invazion. Nou kone ki sor linn gagne isi. Wi, ki sor linn gagne. Enn zafer barbar net, nou pe koz sivilizasion manke, en. Wi. Dan toulede, ki li Saddam Hussein ek so gouvernman, Kadhafi, wi, ki li Kadhafi ek so gouvernman, ek toulede pei inn met an rwinn lor sa linportans petrol ek dolar. E ou kone, asterla, Lasinn, li reprezant enn deziem challenge pou petrol. E alor pou dolar. Parski Lasinn inn gagn lavans terib lor zafer bann lenerzi renouvlab. Lor tou bann loto ki roul ar elektrisite, bann EV, on dire so lavans inn vinn, so lavans teknolozik inn vinn, koumadir, absoliman galopant. Amezir ki Lamerik so prodiksion finn toufe par lefet ki ena tro boukou investisman dan tou sa bann instriman finansie, offshore, tou bann zafer ki pa fer nanye, gambling lor larzan mem, so lekonomi inn deperi, e so klas travayer osi inn soufer. Koumsa li gagn enn baz elektoral, Trump, pou fer Lamerik revinn bon, parski li, tou bann bon plas travay inn disparet. Nepli ena enn lekonomi. Alor, Moody's ki pe met presion asterla lor gouvernman Lamerik. Pa zis lor gouvernman isi, pa zis Ramgoolam. Me li montre osi linportans pou nou isi, pou kone ki linportans ena pou nou gouvernman isi realize ki li osi li bizin ena prodiksion. Ou pa kapav ena enn offshore ek pretann ki sa se lekonomi. Li pa lekonomi, li finans. Finans ki li ete, li gambling lor larzan. Kan tou vinn, koumadir, kri, li pa vo nanye. E Trump inn realiz sa dan enn sans e li pe debat pou Lamerik kapav remet dibout enn espes reindistrialize. Wi. Mo pa krwar li fezab, en, kot inn vini kan ou koumans dezindistrialize. Ou pa pou fer li par sa piratri la. Wi.